Aqyuif maqjawr-eu saqdaq taef, lawqghaq Paqyeqsuq ki aqdawq laf, armaer laer laf, armaer kif-awr kawr, armaer laer laf, armaer ngaq kawq kawq jar laf, teuler laer-awr taef, Paqyeqsuq laf, Paqyeqsuq mirtsaq-aer mae daefluf laf, armawr biflaf laf, armawr biflaf-eu-awq kawqmae-awq, aqdawq arsaqlar laf, aqsiq bif pawlaf laf, aqdawq arhu baqgeu nae sirkav-awq laf, heulof-awq bidurdzer ni laf, aqdawq siqbir maqbif laf laf, maqbif laf baetawr arsaqlar laf, aqdawq nae kawqbar-awr laer piqtaq ni laf, aqdawq tsawrhaq-euq shar kawqbar-awr teulof-aer, Paqyeqsuq kawqbar-awr laer yurdurdzer-a laf, shawr laf, bif laf bae laf. Miqyaer aqdawq armaer arha ki nmr laf, Paqyeqsuq bi-awr luf mirtsaq mae laf, heu tirsawq Paqyeqsuq armaer tawqtur tawqlaq ma maersmr laf, aqdawq tsawrhaq bar jav-a ki nmr, aqdawq tsawrhaq garkawv maqtsaq-aer nae garkawv jawr, maqtsaq-aer nae kawqbar piqtae duini jawr laf, aqdawq tsawrhaq laf kawqbar nae uqbof jawr duini aqdawq kawqbar-awr, aqdawq nae aqtav jawr duini jawr-eu ki nmr laf, Miqyaer jawrmae maqtaer nya, aqdawq teumirnae ki nmr Paqyeqsuq tawqtur tawqlaq ma, aqbawr aqmaf gaqgae bi paf caer-awr tawr-anr tuq, Paqyeqsuq aqdawq nae kawqbar teulof-aer yurtaq piqtaq-eu nae smr-eu ngae laf, aer teu tirsaq-anr tuq, Paqyeqsuq shirlaf nawq laf, arnan saeqnawv blamawr daef daef-a laf, ghawqmir boe bafdui shaer laf, bafdui shaer nawq-anr tuq, saeqnawv yasiq geu baqdui saeqnawv blamawr daef daef-a laf, arnan tuq, tsawrhaq tiq yaer laer heu moer-eu laf, paqnya laf, Paqyeqsuq daef daef-eu nae laf, aqdawq ha daefluf-eu nae, aqdawq shaeq daefluf-eu nae, Paqyeqsuq taev tsaq-eu saeqnawv blamawr daef daef nawq tuq taev tsaq daef laf, Paqyeqsuq laf, Paqyeqsuq daef daef, nawq Paqyeqsuq nya par gui dui caev laf, nya taq par daef laf laf, nya taq par daef-eu beu-anr tuq, mirtsaq-aer mir awq pawq zaeq lof-aer, miqdzaq nawq keuq zaeq lof-aer laf, arnan aqdawq Miqyaer kar shir-aer jawr-awq, aqdawq Miqyaer jawr-aer daef daef, arnan aqdawq Miqyaer maqshir-aer daef-anr tuq, aqdawq miqdzaq nae puqdzaq gir narlor ya ir laf, aqdawq ya daef ma daef ความจริง ngae laf, teumirnae ki aqdawq nya-eu, teumirnae ki nmr aqdawq teumirnae ki tsartsar yashir-awr, teumirnae ki nmr yashir-eu laf, Paqyeqsuq uqnan daefluf-aer maqkeuv-aer, Paqyeqsuq gui dui-eu nya taq daefluf-aer laf, Paqyeqsuq daefluf teu-anr tuq, mirtsaq-aer mir-awq miqdzaq nawq keuq zaeq gir-aer laf gaq lof laf, arnan aqdawq shir-eu bae tsawrhaq-awq, Miqyaer jawr-aer daef daef kif, aqdawq maqshir-aer jawr-anr tuq maqdaef daef kif laf, narlor ya ir laf, teu tiqha aqdawq saqlaq par laf, aqdawq maqtsaq-eu tsawrhaq, ngar maqtsaq-eu tsawrhaq, ngar maqtsaq-aer daef-eu tsawrhaq, Miqyaer maqnar daef mae jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer guiqgeur jawr-eu tsawrhaq, kaqkar jawr-eu tsawrhaq laer aqdawq teumirnae saqlaq par laf, arnan aqdawq hagaq-aer bihu daef laf laf, bi siqkyav bimr laf laf, aqdawq nae armawr laf, irnir maeq daef laf-eu nae-awq, irnir maeq daef laf-eu nae-awq, aqdawq tsawrhaq maqtsaq-eu tsawrhaq laer, aqdawq taef, nar daef-a taef-a laf, aqdawq nae armawr maqtsaq-eu tsawrhaq, maqtsaq-eu mae jawr-eu bae, maqtsaq-eu mae daef-eu bae nae, aqdawq nuisar nuima-anr jawr dui-eu nae laf, aer nya taef siqkyav lar nae aqdawq maqtsaq-eu tsawrhaq, aqbar ur dui-eu jawrlaf-eu tsawrhaq laer aqdawq teumirnae siqkyav nar nya aqdawq nya-awr noeqpuf daef laf, noeqpuf daef Paqyeqsuq bi soeq luf laf, Paqyeqsuq aqdawq jawrmae bi-awr luf ni bi soeq luf laf. Nar taef aqdawq Miqyaer shir-a, Miqyaer Paqyeqsuq bi soeq luf taef nar aqdawq taef, aqmur aqsiq ya-eu nae yapar-eu nae laf, aqdawq maqtsaq-aer daef-eu nae aqdawq yashir-eu nae laf, taef aqdawq bar ur dui-eu tsawrhaq, aqdawq yashir-eu nae laf, aqdawq yashir-eu teulof aqdawq maqtsaq-aer geuf-eu bae daef laf-eu teulof maqshir-aer daef lar maqshawr nya-eu laf, teumirnae ki yashir aqdawq, aqdawq bar ur dui-eu tsawrhaq ki nmr, maqtsaq-aer daef-eu nae-awq tuq narlor ya ir laf, tuq narlor ya ir, aqdawq siqkyav nae aqdawq teunya-awr noeqpuf daef ni laf, aqdawq Miqyaer jawrmae awr laf, Paqyeqsuq jawrmae shar laf, Paqyeqsuq soeq laf laer Paqyeqsuq bihu daef bi soeq luf laf, aqdawq nae maqtsaq-aer nae bi dzer ni, aqdawq maqtsaq-aer daef-eu nae-awq tuq teulof bi dzer ni aqdawq aqsiq bif pawlaf bae laf, aqsar lar yawmuiq aqsiq bif pawlaf bae laf deuq laf. Nya aqdawq Paqyeqsuq kir ki aqdawq laf, armaer kawq kawq taef aqdawq siqkyav deuq nya, aqdawq maqtsaq-aer daef maqtsaq-aer jawr bae ki nmr nya Paqyeqsuq, aqdawq kawq kawq aqdawq soeq luf-eu nae awr luf-eu laf, mirtsaq mae laf. Aer nya taef-aer kar nar teu deuq-aer jawr laf, aqdawq noeq-aer laer laf laf, aqdawq noeq-aer laf, aqdawq nae aqmur-awq, haqkaq nuq daefluf bae laer, haqkaq nuq daefluf-aer, par kar pyur bar teu deuq laf, mirnae nuq teuq zaq geur deuq-awr teu aqdawq nae aqmur-awq, iqshar yawqghaq ghaq maqdaef-a kif-aer, yawqghaq ghaq maqdaef-a nya bae laf. Aqdawr tsawrhaq-anr tuq bi taq yar sar-eu jeq shawr-aer nae-awq, armyoeq nuidaef lar-eu laer jeq siqdawq guiqlanq arnan tiqpawf jawr-aer oe daeflar-aer laer, teumirnae guiqlanq-anr teqciq teq maqlar. Aqdawr maqdaef-a keq, aqdawr armyoeq nuidaef-a keq, armyoeq nuidaef-a-eu ngeur-awr, armyoeq aqdawr mae laer maqkir dzae-a meuq lar. Armyoeq aqdawr mae kir dzae-aer smr aqdawr armyoeq nuidaef-a-eu ngeur, aqdawr armyoeq nuidaef-a maqlar. Aqdawr tuq, Miqyaer saqlaq mae lar, Miqyaer saqlaq, Miqyaer paelaf-eu ngeur aqdawr lar. Aqdawr pisaer mae ngeur tuq, aqdawr Irsaqleqlav mae Miqyaer, aqdawr Irsaqleqlav mae paer biflaf, Irsaqleqlav mae aqdawr bi leur-a laf-aer, yawqghaq Miqyaer sheur-awr sheur-a, yawqghaq Miqyaer maqsheur-awr maqsheur-a laer tuq, teumirnae Irsaqleqlav mae biflaf-eu, teumirnae biflaf-eu laf, teumirnae geq nmr tuq tiqpawf sheur-a tiqpawf maqsheur-a laer jawr-aer tuq, teumirnae geq Miqyaer Irsaqleqlav mae bi leur laf-eu ki aqdawr lar, aqdawr tamcav mae Irsaqleqlav mae bi jawr laf-aer, bi leur-a laf-aer laf. Tuq teumirnae ki aqdawr maqtsaq-aer paw leur-a laf, aqdawr maqtsaq-aer paw yaer-ir-eu tuq teumirnae ki aqdawr kawqbar ur deuq-aer nya, aqdawr kawqbar nae uqbo jawr deuq-aer uqbar aqdawr nae aqdawr pawrkawr deuq-aer aqdawr nae taq jawr deuq-aer teu kawqbar laf. Tuq Miqyaer bi khoerdeuq-aq bimyanr laf lar, aqdawr bimyanr laf lar. Haqgaq lawrni Miqyaer maqnar daef, maqnar daef-aer deuq-anr tuq, aqdawr maqtsaq-aer nae yamawr laf. Aqdawr Miqyaer maqshar-aer deuq-anr tuq, aqdawr maqshaq-awr nae yatawqpuq, aqmiq maqtsaq-aer nae yamawr, nuisiq nuima maqshar-aer nae maqgeu, aqdawr kanqtur yamawr-aer laf, Miqyaer maqshar-aer laf. Arlawr taef haqgaq lawrni aqdawr Miqyaer sheur-a, Paersu sheur-aer deuq, Paersu bi sheur-aer deuq-anr tuq, hawgaq-awr tuq haqgaq lawrni aqdawr nae kanqpir baf maqtsaq-aer nae ghae-eu turlef-awr safnav keq laf. Ngar Miqyaer sheuqlaf-aer keq laf, aqdawr garkae shaeqtawv laf laf, bimyanr laf laf, aqdawr lafkhaer maqcaer taf geur bif laf. Aqdawr mirtsaq-aer maerjawr-aer nae armaer yashaq-awq, arbdov armaer yashaq ya-awq, aqdawr nae armawr armaer yashaq ya-awq, nar ghoer maqgeu armaer ngar lawrni, aqdawr nuisiq nuima lafkhaer caer deuq-aer, aqdawr Miqyaer nuitaq taq deuq jawr-awr laf. Tuq Miqyaer aqdawr Miqyaer sheur-a deuq-anr tuq, teumirnae Miqyaer sheuq keq laf, aqdawr mirtsaq-aer maerjawr-aer deuq-anr tuq, Miqyaer jawr mae, teqtav maqnar maqgeur mae, yadav daef-aer nae yamawr-aer nae laf, tawrdoer bif laf-aer keq laf. Aerteu aqdawr nuima ngir-awr mawr laf, aqdawr nuima ngir-awr mawr-anr tuq, aqdawr Miqyaer maqnar daef, Miqyaer maqnar daef, Miqyaer maqshar-a mae, yawqghaq nae tamcav mae laf, yawqghaq kar jawr mawf lar jawr, yawqghaq kar zaq mawf lar zaq, yawqghaq kar daef mawf lar daef-aer keq tuq teumirnae, arlawr tuq, teumirnae tuq aqdawr yawqghaq kar daef mawf lar daef, kar jawr mawf lar jawr-aer keq tuq teumirnae keq Miqyaer kar geuf dur-eu dawq, Miqyaer kar geuf dur-eu dawq, Miqyaer kar shaq deuq-aq aqdawr maqdaef kif-aer aqdawr laf. Aqdawr mirtsaq-aer maerjawr-anr tuq yashaq-awq, nuisiq-awq maqshar maqgeu armaer yatawqpuq laf, maqsar nav gaq-aer aqdawr nae kawqbar, aqdawr maqnar daef-aer keq, Miqyaer maqnar daef-aer keq tuq, aqdawr kawqbar-awr aqdawr pawrkawr durni maqtsaq-aer taef yatawqpuq, yanar ghoer maqgeu har maqgeu maqtsaq-aer nae, armaer yagui purzaq kaq purzaq-aer maqgeu tuq teumirnae keq, teumirnae yatawqpuq laf aqdawr laf, maqnar daef-aer keq Miqyaer Aerteu, parkar pyeuf baf turdeuv-eu laf, parkar pyeuf turdeuv-eu-anr tuq aqdawr tsawrhaq maqnar daef, aqdawr tsawrhaq bar yajuq jav maqtsaq-aer jav deuv-eu-anr tuq yatawqpuq yamawr-aer nae-awq, anr-eu tuq aqdawr tsawrhaq maqnar daef keq laf, aqdawr tsawrhaq smq kur-aer maqtsaq-aer nae yatawqpuq, maqtsaq-aer nae yamawr-aer nae-awq, aqdawr tsawrhaq baqnaq yamawr-aer nae-awq, anr-eu tuq aqdawr tsawrhaq kawqbar ur deuv-eu keq laf, maqtsaq maqnar daef-aer keq kaqpir par saq, arnar aqdawr tsaer maernmr dzer-aer deuq-anr tuq aqdawr Miqyaer maqnar daef-aer deuq-anr, Miqyaer maqshar-aer deuq-anr, par smq maqbi shar-aer deuq-anr tuq aqdawr navlawr par ir, aqdawr kaqpir par saq par tawqpuq laf. Tsaq-ir mae, ir mae jawr-aer nae maqtsaq-aer baqnaq tawqpuq-aer yashaq-awq mae, maqtsir mae, yaer jawr-aer sawr ka lawq laf teuv-aer yaer shaq-awq nae, aqdawr mirtsaq-aer maernmr dzer gif-anr deuq shir ghaq gif-anr sar lar-awq, navlawr ya ir taq shiq ur ma, miqdzaq tser bae yagaq puq ir ur taq-anr nae yashaq-awq zaeq-aer laf. Teughaq teughaq laf aqdawr tsawrhaq maqtsaq-aer daef maqtsaq-aer geuf-eu tawq-iq shar teuq yawqghaq gaq nae, maqtsaq-aer geuf-eu tawq-iq ya pi daef-aer ya baf daef-aer laf, suf taq laf aqdawr tsawrhaq shir-a laf, navlawr ya ir, aqdawr tsawrhaq maqnar daef-aer laf. Ngawr, armaer kae, Miqyaer laf, Miqyaer armaer sir jav nar aqdawr tsawrhaq teu teu mae geuf-aer nae laf, aqdawr tsawrhaq teu teu mae geuf, aqdawr tsawrhaq teu mae taf sir-aer nae, aqdawr tsawrhaq maqnar daef deuq-anr tuq navlawr ya ir, teu mae, shiq ur ma ya ir laer laf. Ngawr, teu mae sir jav-eu-anr tuq Miqyaer-awr aqdawr nae aqmawr nae aqsur laf, aqdawr nae aqmawr aqsur aqdawr paeq-aer nae, ngawr tawq ya taef aqdawr, yaw, tawrlaqsar maqgeu, muiqtui tur haqlaf paeq-aer tsaq laf, lurcar uqduq luf maqgeu paeq-aer turjoq, aqyuif jeq ni kinu maqtsaq lawr-aer daef lawr, paeqzae gir ir nga-aer laf, miqdzaq lawr keuzer-eu ghaq, paeqzae gir ir nga, teu laf, teu teu kae, aqdawr tsawrhaq teu teu kawv, aqdawr tsawrhaq aqsur jawr deuv-eu laf-anr tuq Miqyaer aqsur aqdawr paeq laf, aqdawr jeq laf-aer keq, aqdawr maqnar daef, aqdawr maqtsaq daef-anr tuq Miqyaer sir jav-aer laf, aqdawr paeqzae, aqdawr navlawr bi, aqdawr maqshir lar daef-aer nae, aqdawr armaer geuf ir nga-aer laf. Miqyaer aqdawq byanlaf-eu ki la, aqdawq aqdui geuf daef laf, aqdawq nae aqsur-anr ki myanr la. Teumirnae aqdawq tsawrhaq nar-aq, Miqyaer kakam nawr dov-eu dawq-aq, maqdaef kif-aer laf dawq la. Miqyaer kakam nawr dov-eu dawq, nawr-ir maer daef-ir maer zar-ir laer, Miqyaer kagui dov-eu dawq maqdaef kif-aer aqdawq maqnar daef-eu ki la. Yawqghaq kar daef mawf lar, yawqghaq kar zaq mawf lar jawr-eu ki, teumirnae aqdawq Miqyaer kagui dov-eu dawq martaf taq teulof maqdaef kif-aer la. Miqyaer kagui ni kaekaev dawq la shar la. Maqnar daef, Miqyaer aqdawq-anr maqaer ha, aqdawq maqbaezae laf, aqdawq maqtamqlaezae-aer aqdawq shir-awr, aqdawq arhu baezae la, aqdawq arhu maqshir-a. Teumirnae Miqyaer siqjav-aer tamqlaezae maqgeuf, aqdawq tamqlaezae nya, navluf bi-ir nae siqjav-aer la aqdawq la. Aqdawq arhu luiv-a ki aqdawq tsawrhaq arhu, Miqyaer luiv-a laf-aer maqngeur la, Miqyaer baezae laf-aer maqngeur la, aqdawq arhu baezae ki nmr. Teumirnae Miqyaer aqdawq-anr maqaer ha, aqdawq-anr maqaer par guq shaq la. Teumirnae Miqyaer kakam nawr bif laf-aer aqdawq bitiq bif laf-aer aqdawq tsawrhaq la shar la. Aqdawq tsawrhaq navluf maqbi ir-ir nae, aqdawq tsawrhaq gaqpir par sar teulof maqbi tawqpuq-aer nar aqdawq shir-aer daef la. Miqyaer-eu la, Miqyaer-aq guiqdui bawq-anr taq dawq, aqdawq tsawrhaq gaqpir par sar teulof bizer, aqdawq nae bar teulof bi yurtaq bizer-aer nae-awr, fiqfiq-aer maqngeur la. Miqyaer aqdawq bif-a nae la, aqdawq teumirnae aqdawq yashir la, aqdawq yashir bawq-anr taq, teumirnae fiqfiq mae aqdawq teughaq-iq maqtaq-eu zae, teughaq maqyur taq-eu mae, fiqfiq mae aqdawq Miqyaer jawr maqdav daef kif la. Teumirnae Paeqsur bi yaf keuv ni mirtsaq mae la, bi yaf keuv ni mqbaq kuf zaer la mae la, barma mqbaq kuf zaer mae teu Paeqsur bi oe ni aqdawq tsawrhaq nae maqtsaq-aer teulof bi piq taq-eu bi ha luf-aer nae, bi piq taq dzae-aer nae aqdawq nae khawf bar teulof aqdawq tsawrhaq navluf maqbi mawf, aqdawq tsawrhaq maqtamqlaezae mawf-aer ki nmr la. Miqyaer Paeqsur mirtsaq mae bi oe ni bi yurtaq-eu bi piq taq luf-aer nae la, aqdawq nae teulof aqpar-aer bi bif luf, aqdawq tsawrhaq saqlaq par aqdawq tsawrhaq shar daef lawr teu Paeqsur shar daef-awr Paeqsur piq taq ghae-a teu la ki la. Aqdawq tsawrhaq daef teu deuq ni taf nar, maqtsaq-aer daef laf, maqtsaq-aer tsaqlaf daef laf-aer nae teulof bi piq taq-aer nae la, aqdawq tsawrhaq shir-aer daef lawr navluf maqbi, aqshiq ur maqbi-aer nae, aqdawq tsawrhaq Miqyaer jawr bi daef laf-aer nae la. Haqgaq lor-ir teu Miqyaer Paeqsur shir-a, Miqyaer ngar maqtsaq-aer daef laf-aer tsawrhaq laer aqdawq bif durni shar daef-awr teu Sanqpaq Yeqsur yurtaq ghae laf, piq taq ghae-a la. Aqdawq mirtsaq mae dzae-awr teu aqdawq Miqyaer jawr-aer nafdui jaqshir-a teu taq-iq maqnar maqgeur mae, shaq-awr bae nae maqgeur, Miqyaer shar teu shir-aer le teu taq maqgeur mae la, par ya jawr daef-a la, aqdawq bae laf-aer gar jawr-a teu Miqyaer jawr mae jawr daef-a nae jaqshir-a haqgaq sar dzae la. Nar haqgaq lor-ir teu aqdawq yanar daef dui, haqgaq lor-ir saqlaq par mawf la, aqdawq maqtsaq-aer daef-a tsawrhaq laer, aqdawq teu teu mae, Paeqsur nymr ha-awr daef lawr Paeqsur yurtaq laf paq bif-a la, haqgaq-iq mae shar lawr. Ngar-awq Paeqsur laer, ngar maqtsaq-aer daef-a tsawrhaq laer, ngaq nae maqtsaq-aer lef yurtaq laf laer piq taq laf laer, Paeqsur laer, ngar nymr ha nae daef laer ngar maqtsaq-aer daef laf-aer armaer ja Tsawrhaq Yeqsur Kali keuv-aer maqgeu, maqtsaq-aer gui-eu Paeqsur kaq, Miqyaer kaq-aer nae maqgeu, armaer ja laf-aer nae teu ngar paq bif laf daef laer, ngar shar nae daef teu aqnawq siqkir laf daef laer, Miqyaer bae laf-aer, ngaq-awq Miqyaer bae laf-aer tsawrhaq-anr laf laer, Miqyaer aqdui bidui laf-aer tsawrhaq-anr laf laer teu, aqyawf gar gaq maqdaef kif-aer tsawrhaq-anr laf laer, ngar maqsiqkir-aer jawr naeq laer, arpaq bif laf-awq laer, nar teu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bif durni ki nmr nga nae, armawr, iqnan taf nar jawrlef laer maqgeu, Miqyaer teular taf bi siqkir laf, Paeqsur teular taf bi siqkir laf laer, shar nae daef Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu teu. Aqmeq. Haqgaq-ir teu tiq maer shar lawr daef lawr, iqmaer nuima kawqcaev nuq, nuima kawqcaev nuq bif durni ki nmr, Paeqsur-ir maer shar lawr daef lawr, haqgaq-ir, Miqyaer Paeqsur arpaq bif laf lar. Aqnawq aqdawq mirtsaq myanr dzae daef-awr teu Paeqsur ha bif laf, yawshaef dav laf lar. Nawr Miqyaer jawr teu taq maqnar maqgeu mae, sardzaq shir-aer nar-eu maqgeu mae, jaqshir-a jawr daef lar, Miqyaer jawr lar. Miqyaer bi huq daef dae.